Чолӧм, дона ёртъяс! Тіянлы кӧсъя висьтавны Марпа тьӧталӧн ӧш йылысь. Лыддьыны менсьым висьт, коді петавліс «Арт» журналын ӧтикӧд номерас 19-ӧд воын. Марпа тьӧтлӧн ӧшпи. Кывзӧй. Ӧти асылӧ кывтыд да катыдпомса нывбабаяс колльӧдлісны мӧсъяснысӧ Прӧшко нима пастук дорӧ. Мӧс видзысьяс костын и тшӧтш вӧлі менам Марпа тьӧтӧй. Сылӧн сюра пемӧсыслӧн нимыс Марта. Да бур мӧс. Лысьтан 10 литра йӧв, 2,5 литраыс курысь сливки. Сӧмын ӧшписӧ вайӧм бӧрын дӧбраыс этшаджык лои. Но мед. Гожся уль туруныс бара содас. Тьӧтлӧн мӧскӧд тайӧ асывнас тшӧтш муніс сёйсьыны и тӧлысся ӧшпиыс. «Син да син менам вердысь бӧрся, и эн вунӧд, мый сыкӧд тшӧтш ветлӧдлӧ ӧшпи», — шуис мӧс видзысьлы Марпа. «Так точно», — серам туйӧ лэдзис тьӧтлысь тшӧктӧмсӧ Прӧшко. Мӧсъяс нячкысисны веж туруна визь вылын. Вагӧпъясысь мукӧддырйи кыпавлісны повзьӧм чӧжъяс. Чӧжъяс — уткаяс. Пым шондіыс кыпӧдчис пастук юр весьтӧ. Прӧшко сайӧдчис визьбокса бадьяс улӧ. Сэні ӧд кӧдзыдджык. Да и унмовсис. Мӧсъясыс пыр сёйсисны и сёйсисны. Марталӧн пиыс то гӧнечӧн пышъяліс дӧзмӧдысь номсьыс, то водлас турун вылӧ, то мамыслысь някалыштас чӧскыд уллёсӧ. Уллёлыс — тайӧ ижемскӧй диалект вылын. А литературнӧй комиӧн кӧ сёрнитны, то уллёлыс — тайӧ йӧв. А кадыс мунӧ пыр водзӧ. Шондіыс нин мӧдӧдчис рытлань. Регыд мӧс видзысьлы ковмас бӧр вайӧдны стадасӧ сиктӧ. Но Прӧшко пыр на чӧста узис. Мӧс баксӧмсьыс на гораджыка корскис. Эз и палявлы. А восьса вомсьыс ньӧбда визувтіс дуль. Ньӧбда — тоже ижемскӧй диалект вылын, коми литературнӧй вылын кӧ, ньӧжйӧника. Мӧс стадаын кодкӧ гора апӧстіс. Сыысь и палявліс Прӧшко. Синсӧ восьтӧм бӧрын дыр на нюжмасис да сэсся сувтіс жӧ. Гӧна пеляясыд лунбыд геблясигӧн, овлӧ, вошлӧны син улысьыд. А талун абу и ылӧдз мунӧмаӧсь. Прӧшко арталіс пемӧсъяссӧ, ставыс вӧлі 50 ур. Ой. Прӧшко арталіс пемӧсъяссӧ, ставыс вӧлі 50 юр. Сідзи и колӧ. Мӧс стада локтіс сикт дорӧ. Но мыйта кӧть Марпа тьӧтӧй эз чатрась, эз и аддзы ӧшписӧ. Марта мӧскыс вӧлі ӧтнасӧн. Ань уськӧдчис, котӧртіс йирсянінӧ. Кисьыс мыніс да гольгысис, усис муӧ 10 литра кӧрт бидон. Видз вылын некод эз тыдав. Дыр ветлӧдліс тьӧтӧ. Да коркӧ сэсся син улас усис жӧ видз помса бадь дорын куйлысь гӧна мач. Марпа тэрыба шавксьӧдіс ӧшпилань. Киас топтаа жамлаліс водзвыв нетшыштӧм бадь вож. Топтаа жамлаліс, тоже ижемскӧй вылын. Топтаа — сійӧ топыда, а жамлавны, ижемскӧй вылын тоже жамлавнысӧ. Коми литературнӧйӧн кӧ, шамравны. «Ак вот тэ, скотина, кӧні куйлан», — жалиттӧг кучкис ӧшпиыслы. Орчча бадь вылысь лэбис став корйыс. Трутша-ратша шыасис йӧла. «Эгррр, эгррр!» — горӧдіс доймӧмысла гӧна мачыс да пышйис качӧн вӧрӧ. Марпа тьӧтӧ повзьӧмысла эз и казявлы, кыдзи бӧр воис сиктӧ. Гортӧныс разӧдчытӧм на мӧсъяс пӧстысь сійӧ казяліс ӧшписӧ. Ӧшпи чӧстаа нёняліс мамыслысь вӧрасӧ. А чужйӧм гӧна мач, кӧнкӧ, век на разӧдіс вӧрлань. И кыдзи позис ӧшписӧ соравны ошпикӧд? Аттьӧ кывзӧмысь, чайта, тіян кажитчис. Став бурсӧ.